اور گلی چاروکاں، ایشی کانٹیکٹ نمبر ءَ گوشدارے، وتی رابطہ نمبر ءَ قوم ءَ بگوش گوں۔ مئے رابطہ نمبر چو اے وڑا ایں، 03310240067۔ پدا یک بری دوبارہ گوشندے، 03310240067۔ اور مئے بینک اکاؤنٹ بھی ہست، آئی بھی من منشن کنیں۔ سلامت بات۔ ہاں، شفیع محمد، چے حال ایں؟ ڈاڈے۔ برابر ئے، ٹھیک ٹھاک ئے۔ واجہ سوالی، تو حالاں بدے، مرچی تئی موڈ چو پریش پریش ایں، تو پورا کندگا آئے ہے رہے۔ وہ چو پریش نہ بینی۔ آما جنک نہیں کہ من ستر نگیری۔ ہؤ۔ قاصدی کتب تر گری۔ شفیع محمد، ہمیشہ تو وہ گرانی شوما چون ٹاہینتگ۔ ترا شوم چونیا گی؟ ترا مالی، ترا نے رنگ، ترا نے سے، ترا چونیا گی؟ ترا بد آئگا ایں۔ منا باور نہ کا چونی ئے، گڑا گوشتی کہ ترا گران چی گوشتی؟ منا گوشتی یک روچ من کھڑکی سے چارگا بوتوں، تو پلیٹ شودگا بوتگے۔ نا، یا ترا ہمیں پلیٹ شودگی گی۔ اشون پلیٹ ملیٹ سوالی شودی۔ ادھر چمے واسطہ گی۔ بلے تئی زرا چہ من گرین، پلیٹاں من لوئیں شودیں گوں۔ اور پتلو، اس پر پتلو، چار سو، اور پر لاکھ کے بتے نہ جلتے۔ اے پتلو، یار میں نے کہا۔ یار، من گلو، پت یار کپڑا رو، پت پینٹ رو، تیل چلائے، تاکہ چکر کو واجہ کو جائے۔ بچا، حالاں بدے، اے سروس نوکیں مشینے نے تک ما آپ گوما ششتئے و ہنگا کتا۔ من ششتا، ششتا صفائی تے ششتا، ششتا۔ ہاں۔ اسے موٹو پتلو۔ یا موٹو پتلو۔ تو حالاں بدے چے ششتا؟ اشی چین بوتا، ما دلتا ششتا، آپ سرا، اشان ما، اشان گوشتا تیلی بیا، تیلی نیا پگی، ما دلتا ششتا، زیادہ آباد نکا، منی تنکا کا، اڈ کو دی مشینا۔ ہاں، مجن تنکا تے انچو نہیں، مئے تنکا بکاشا، سالی کار کا۔ او سالی اڑے پورا نہ کنت تنکا، انچو کا، بڑی چیز کو مشین ءَ تو زوال کتا۔ محمد۔ ہاں۔ من چونہ دگہ یک سورے کنگا ہوں۔ ہاں۔ ما ترا چہ یک امیدے کشگا ہوں، من چہ تو منا شریں تحفہ بدے۔ چی تحفہ بدیاں؟ رنگی بدے۔ رنگی؟ ہاں۔ ہیلو۔ تو رنگی من دیگا ہاں، بلے بیلنس مانی چستی نہ کنے ہو۔ اے وڑیں رنگی نا؟ ہاں۔ دستے رنگ۔ دستے رنگ، شیا رنگ دستا لگی۔ ہاں، رنگ دستا کن مطلب دست ءَ جلوہ داں۔ ہاں، ما ایسا بلکہ تو اسے موبائل رنگے بدے، ہر رنگ چی مندری آں۔ مندری کا نا۔ ہاں، شو بوا، شر، شر، شر رنگ۔ محمد، اے بلے دستاں رنگ نہ لگی کہ کب آئے گا یوں۔ السلام علیکم ملا۔ وعلیکم السلام۔ ملا جوڑ ئے؟ ڈڈے وشے۔ تو کہ ملا من کارے اتکگوں۔ ہاں، ہاں، بفرما وتی کارا بگوش۔ ملا منی بجلی ءِ بل ایں، ہاں۔ منی میٹر انچو تچی، انچو تچی، انچو بل کیت، انچو منی تنکان انچو بل کیت۔ تو منا شر تعویذے بدے۔ منا پیسرا شبینگ بوتگ مردمے پیداک ایں کہ میٹر واسطہ تعویذے گپتی، تعویذ من لکھتا۔ ہاں۔ ہاں، بلے 2000 کلدار لگی۔ 2000؟ ہاں۔ بل ہچ نہیں، انچیں تعویذ دیاں، ہچ میٹر بند بیت۔ بلے ہچ نہیں بل؟ ہچ، ہچ۔ تائید سے اللہ تئی لکتان شبینگ بوگا کہ پیداک ایں تائید گرگا، میٹری حراب ایں۔ نو برو اسے تائید ترا داتا۔ ملا، گڑا اے تائیتا ما چپیں دستا ببندی یا راستیں دستا یا سرجا چیرائی کنی؟ او اتی دستا چیا بندے تو میٹر واسطہ گپتا شبدو آپ کا میٹر فریش ریٹ۔ اے سب بجلی جن منا کسی بجلی بونکل ازم جندگی۔ اللہ شر تئی نام آورتگ۔ بجلی ہما ٹائم ءَ نہ پرش دے، آپ کا میٹر پرش دے، میٹر بالکل ہمے ٹائم ءَ بند بیت ہچ نہ پری۔ ہاں۔ انچو فجو، بیا اِنگو۔ ابا۔ انچو؟ ہاں۔ تو اے زراں زور انو مردماں داتا، میٹر نہ چلے، تائید دے گا۔ ایشاں تو برو مئے میٹر بلا جمع کاں۔ ہاؤ؟ ہاؤ۔ سارے سے یاد میں میٹر ساکو آمدارا، کستی کنا ہے، وہ کستی کنا۔ وہ بلا ملا ہے، میں سو کام تیر کنے۔